Abalelo, kuma jɛma, bɔ piti nyɔŋma. Abalelo, kuma jɛma. Bɔ piti nyɔŋma. Abalelo, kuma jɛma. Nungua Maŋtsɛ maŋkpee kɛ Nungua maŋ nukpai babaoo yabua amɛhe naa yɛ Ablɔkɔjaa nɔ kɛha afi nɛɛ Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ mama hiɛkpamɔ. Yɛ nifeemɔ Ofu Wulɔmɔ ye ŋkpai kɛbi gbɛ kɛ jɔɔmɔ kɛjɛ hiimeji aŋɔɔ. Nii Odaifio Welentsi ni ji Nungua Maŋtsɛ ji mɔ ni kɛ wiemɔ fɔ̃ jara mli. Yɛ ewiemɔ mli lɛ ebi ekomefeemɔ kɛha ni afi nɛɛ Nungua Hɔmɔwɔ yeli lɛ afee toiŋjɔlɛ nɔ, bɔ ni Nii Odaifio Welentsi ye egbee. Ekɛɛ enɛ. Hiimeji lɛ klɔ sɛi ni amɛkase. Ni amɛbote nɔ kɛ dani. Ni amɛna akɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo ni wɔshiɔ kɛfɔ̃ɔ shi daa afi lɛ, eye ebua maŋ. Hewɔ esa akɛ wɔkɔ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ koni daa afi lɛ wɔnyɛ wɔfee. Nyɛ fɛɛ nyɛkɛ mi baakpa gbee akɛ shi nyɛsɛɛ afi lɛ, afi ni wɔye lɛ, eshwɛ hiŋmɛitswaa. Shi gbɛ gɛŋ fɛɛ ni wɔya kɛ maŋ ni hiɛ kwraa ji Nungua. Shi wɔyi ni yaba ni, ni mɛi ji klɔ sɛi akase maŋ. Anyɛmɔ nibii komɛi anɔ. Ni atsɛlɛ nibii komɛi ashwie kpanji anɔ. Kɛkɛ ni esra mi dɔ dɛŋ. Enɛ ayaje shɔŋŋ. Nungua mɛi ji wɔ. Nungua mɛi ji wɔ. Afute kɛ Odai. Bɔkete kɛ Bɔte. Wɔbɛ he ko ni wɔyaa. Ni eji wɔmaŋ. Makpa nyɛmɛi fɛɛ fai. Mɔ fɛɛ mɔ ni maŋtsɛ ji bo lɛ, oyɛ o jurisdiction. Ni kɛ maŋnyɛ ji bo lɛ, ofata omaŋtsɛ. Hewɔ wiemɔ ni awie yɛ biɛ nɛɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ otee oshia aloo okutso lɛ mli, bua mɔ maŋ naa koni oye otsɔɔ. I will not use security against my own people. Mi diɛŋtsɛ mibii ni akɛha mi ni mikwɛ amɛnɔ, ni matsɛ amralofoi mawo amɛ. Soja ni oo, polisi ni oo, kɛ nibii, ebɛ fɛo. Esaaa. Nyɛyea nyɛbuaa mi. Nyɛnaa mi mɔbɔ. Nyɛboa mi toi. Koni mi hu mikatee nakai. Kɛ ale nɔ ni nɔ aba mijwɛŋmɔ mli nɔ pɛ, bo mɔ ni ofeɔ nɔ, bo ni ona akɛ nɔ ni ofeɔ nɛɛ, no ji nɔ ni too ni nuu lɛ awo ehe nɔ. Ŋmɛɛmɔ oya. Ni miikpa nyɛ fai shi ba fɛɛ mli. Nungua ale wɔ, wɔkɛɛ wɔji onukpai kɛha Ga-Dangme fɛɛ. Nyɛha wɔ fɛɛ wɔnaa akɛ onukpai. Koni nɛkɛ hiti hiti nɛɛ, esɛɛ afo yɛ Nungua. Lɛɛlɛŋ kɛ nyɛkwɛ misɛɛ, nyɛkwɛ mihiɛ, nyɛkwɛ koni anɔ. Wɔ fɛɛ wɔfutu. Wɔ fɛɛ bɔ ni eji akɛ okpe abele folo lɛ, eŋɔɔ onaa. Ekɛ akɛ ŋkatiɛ efutu lɛ. Nɔ Nungua wɔ eba ni akɛ wɔtamɔ Ashiboo. Afutu. Odai kɛ Bɔkete. Bɔte kɛ Afute. Ni wɔkɛ wɔfã, wɔfã ni ji wɔfɛo. Nyɛhaa ni wɔ fɛɛ wɔnyiɛ shi nɛkɛ. Toiŋjɔlɛ kɛ miishɛɛ, no haa ni adesa sɛɛ tsɛɔ. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ asumɔ enyɛmi. Kɛ onyɛmi bɛ kutu yɛ ko, ha lɛ eko. Kaawie ehe nɛɛ naa ni kɛ nu ni kɛ dɔlɛ ko. Nyɔŋmɔ ana wɔ mɔbɔ. Wɔ fɛɛ ana wɔ mɔbɔ. Akɛ wɔbaahi shi akɛ gbɔmɛi komɛi. Koni wɔsumɔ wɔhe. Ni wɔbaaye wɔhe. Koni wɔkaya wɔhe. Yɛ Nii wiemɔ sɛɛ eha ale akɛ atsɛ kuu ko ni baakwɛ afi nɛɛ Hɔmɔwɔ yeli lɛ gbɛjianɔtoo lɛ nɔ. Kuu nɛɛ baakwɛ titri yɛ Kplejoo nifeemɔ nɔ kɛjɛ shishijee aahu kɛyashi naagbee. Mɔ ni nyiɛ kuu ni atsɛ nɛɛ hiɛ ji Nungua Oblahii Maŋtsɛ Nii Okpele Jalɛ Saneyeli. Eji Nungua Maŋtsɛ maŋkpee lɛ shwee akɛ afi nɛɛ Nungua Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ ebaafee toiŋjɔlɛ nɔ kɛ srɔto ko kwraa yɛ afii ni eho lɛ fɛɛ nɔ he.